Ruac me, jaka jaka Dinka community. Ka ruac dan ca lada nyam ca Lina Parek. Ruac dan ci ken wang tin ci ken lok long mi dit. Intu Dinka community, bit sima Lina Parek de, ela ajad al galu kulu. Kulu agiga. Ajad al kalam fogu, kulu agiga kulu. Adawlana da lo nena bina kalam agiga, dawlana ma bikun karban zai da. Ashan da dawla min rais la tetet ma fi zol bigul agiga. Inta lo mashi, mashi gaad barao, inta, and you listen very well to video bita Lina Parek. Ya jama, inta barao atelga video de kulu, kulu agiga. Intu Dinka community biamul tadid le Lina Parek. Ma bitegder. Ma bitegder alo. Al Junub da, da dawlana kulana, nena Junubin. Da dawlana kulana, nena Junubin. Ma dawla Nuer, wala dawla Dinka, wala dawla iya min 64 tribe. Da dawlana kulana, nena Junubin. Wa Lina Parek de, da bit, wa shab al wada fi dawla Junub da, ma sa. Wa da min banat Junubin. Indu hak igul iya haja. Indu hak igul iya haja shabu. Kan min Nuer, mumkin igul Nuer kalam da galat. Igul Shuluk, igul kulu gabila. Lanu Junub da, der nas zai Lina Parek. Junub Sudan, der nas zai bit da, simi Lina Parek da. Nas bigul abu kalam da galat. Bitagul umuk kalam da galat. Bitagul akuk kalam da galat. Wa tagul le nas bitak zatu kalam da galat. Lanu dawla da, da dawla Junubin. Ma dawla Kiir Mayardit, wala dawla Riek Machar, wala dawla munu zatu. Da dawla Junubin, sagir wal kabir. Itu Dinka del ma derin agiga. Laman zol bigul agiga da, ma derin, ma gadin tasmau agiga. Da, taharriku anfusakum. Ma derin tasmau agiga. Hasa bit da hasa, Allah, ma bitaji fi Juba. Wala kida, tamalo shunu? Da bit Junubi. Lina da, da min Junub, min al Junubin, da bit Junubi. Atamalo shunu? Wa ma gal haja kab. Dari gul hajat al battal al hum bikarab dawlana. Ma gal haja kab. Al kazib shunu zatu? Kiir da ya wa zol al katal nas, ya wa bada baktul fi nas, ya wa karab dawla, wa ya wa zol al bada ayi haja fi Junub Sudan. Lina da, yani, kazib shunu fogu? Intu ma takzib, ma bitamul ayi haja. Bit da, da bit watani, da bit halal, da bit ma arif ayi haja. Dawla Junub da, da dawla bitau. Wa Junubin da, lo hum ma bigod sawa, dawla da ma bimshi gidam. Ma tu shaja foda, shan zol da amak wala da akuk wala da wad amak wala da garibak. Ma, dawla ma bimshi gidam. Alele lo mashin le fair election today, today, Kiir Mayardit ma Lina Parek, Lina Parek de bifuz. Lo mashin agiga, nena kulana lo dawlana de, lo fi agiga, wa nas bigul agiga, Lina Parek ma Kiir Mayardit de, Lina Parek ya baji rais ta dawla Junub Sudan. Lanu al ajad al kalam fogu, da ajad da nas tani zatu. Adda al gulubna zatu barat shwiya. Barat shwiya lanu zol zai da laman yitkalam bawrina unity bita dawla Junub Sudan. Manu ga. Ma ta adad bit da, ma btagdar tamalo ayi haja. Anena Nuer kulu wagibin mahu. Kuluna Nuer, nena tarifu nena kam? Nena 5 million. Wal Junubin kulu bigi mahum zatu. Lanu bikalam agiga, ma bikalam inu le Nuer bas, bikalam le rai bita kulu zol fi Junub Sudan. Ata Dinka zatu, lo indu rai zatu, bikalam fogu. Ya wu da zol dairinu fi Junub Sudan. Bit zai da ya wu zol dairinu fi Junub. Da bit Tuj Mayardit. Barifinu. Walakin la, ma kida. Junub Sudan da akbar min Tuj Mayardit, akbar min Nuer, akbar min Shuluk, akbar min kulu gabila. Ma ta adad bit da. Bit da ma btagdar tamalo ayi haja. Asa nas al bikun indu asa, ma bikun indukum. Ma da kalam farig. Mahu nas al bikun indu zatu asa, bikun aktar min naskum. Da nurikum. Hatamalo shunu? Tagul taktulu alu fi Juba. Intu kataltu kam? Kataltu kam fi Juba zatu? Lo kataltu alu, kataltu kam? Junubin kulu kamaltu. Kamaltu kulu. Ashan ajad kum al ka ma yagulu. Junub da shunu bigulu Junub? Junub da munu? Junubin del da nas munu? Da nena kuluna. Ayi zol shab galat fi Junub, lazim yagul. Ana kalami le Denka al biamul tadid le bit da. Bit da asen minikum kulukum, minikum kulukum. Aigi ma Junubin kulu atamul shunu? Atamul shunu zatu? Tamul lo shunu? Teji warahum zatu. Hajat al galu kulu, del hagaig kulu. Gal hagaig kulu. Intu lo tamutu ashan hagaig del kulu, mutu. Amshi bar wala nar. Amshi mahal derin tamshi fogu. Wa lo intu taru dar le fi Tuj Mayardit wala Denka, beji ina ne fi Nuer. Munu beji? Munu beji biabaju fi Nuer? Munu beji biabaju? De bit Junub. De Junub zai ayi zol. Lazim yagul rai bitau. Zai ayi zol al bigul rai bitau fi Junub Sudan. Risala di le Denka del al bigul biamul tadid le Lina Parek de. Lina Parek da ahsen minkum kulukum, ata Kiir Mayardit wa Bol Mel bitakum da, kullu al awalik del kullu, Lina Parek da ahsen minkum. Lanu barif galat wa sah, wa shabu haja fi beled, innu munu galtan. Shabu wa gal hagiga. Ma shan da bidafa le Nuer, no. Ma shan bidafa ayi zol. Shan da bit Junubi, bigul hagiga. Intu Denka lo nas ma igul hagiga, intu atamutu waham. Lo intu ma derin nas igul lekum kalam da galat, atamutu waham sakit. Alhaja barakum ana barif, wa shan da bit Denka. Le bit Denka ikalam kida? Le ya ki? Denka kulu tu gudu bulud, bulud zeikum. Nas fi Juba, fi Denka ahsen minkum. Wa sakitin bas, ma bikalam. Fi Denka ahsen min del al fi karab dawla Junub Sudan da. Di Lina Parek da wal fi bagin gadin, Akon Majok del. Fi nas, Denka al asilu, hum gadin eskudu bas. Ma bikalam. Lanu shab al karaba kullu, biga aktar min taqa bita Junubin kullu. De ana gul lekum haja. Fi wahid ismu Lual Ngeth. Lual Ngeth hasa mumkin hasa fi J1. Lual Ngeth hasa fi J1. Laman Lual Ngeth tishufni, ana Isaac, Uncle Isaac, intu bitarifuni, gadin isimuni Uncle Isaac. Intu bitarifuni kullu, intu katir fi J1 da bitarifuni kwes. Lual Ngeth da kan fi wilaya ismu South Australia, fi Adelaide. Kan indu mushkila ma Denka bitam. Yom wahid, Lual ja fi hafla, wa hafla da bita Junubin kullu. Nas al kan der iktulu zol da, del Denka bitam. Laman jau, der iktulu, jaru lena, nena Nuer. Ya zol, gulna la, intu malkum? Kan yom da biktulu, hum biktulu Lual Ngeth. Lual Ngeth fi J1 hasa, lazim ya barif haja da. Fi Adelaide. Wa mumkin Paul Gal Atem fi maktab bita Ayandi zatu, barif Lual Ngeth da, wa barif gidiyat bita Lual Ngeth da. Nena gulna le Denka no. Ma mumkin tamul haja zeda, lo derin tishakalu, nena nishakal makum. Kan Lual Ngeth da imut yom da, yom da kan Lual Ngeth da hasa fi Juba fi J1, kan imut fi yom da. Nas bas warau kes bes sakakin wa hajat del kullu. Derin yaktulu. Nena Nuer gulna la. Yo ya iti, arjau. Lo ma tarjau, nena makum. Nena jina kuluna zeda. Khalas, wa shabu biga mushkila kabir, rajau. Hasa Lual Ngeth hai hasa ashan nena Nuer. Bas fi Juba. Mumkin fi nas al bikun barif haja da. Agel Riek Machar, gad fi Juba, bikun barif haja da. Paul Gal Atem, hasa fi J1 zatu barifu. Katir, Akon Ater, fi katir inak. Hata Doctor Robert Deng, Doctor Robert Deng al masik jama Juba da, mumkin barif gadiya da, da zaman da gaid. Wa Mariana Ngor, Mariana Ngor barif haja da. Doctor Hakim, Doctor Hakim barif hajat kulu. Nas katir barif mawdu da. Da mawdu kabir kan. Lual Ngeth fi Juba asa, ashan lisa hai, de nena Nuer. Wa ana kan gaid fogu, ana gaid fi mahal de, ana zol de, ana kan gaid. Itu ma tahadid bit de, ma bi tagdar tamalo ayi shi. Ma bi tagdar kulu, kulu, kulu. Lanu de bit Junubi, wa bi kalam hagag fi gadiya bita Junub Sudan. Zol al karab dawla wa munu wa munu de, ma ashan idafa le Riek Machar. Bidafa le hagag al fi Junub Sudan wal hajat al karab dawlana. Wa hajat al kalam fogu de kulu hagag kulu. Ita nas al bahadid, tamalo tahdid le Lina Farek de, ita kadabin, ma bi tagdar tamalo haja. Nas Junubin kulu de nas bitam asa. Junubin aktar min nas kum zatu. Bikun indu nas aktar min nas kum. Ma takalam maahum kede. Ma bi tagdar tamalo ayi shi. Ashan kede ana jib lekum gadiya bita Lual Ngeth. Lual Ngeth fi Juba fi J1. Asalu. Gulu de Uncle Isaac. De, hum bi gulu, bi samuni kulukum Uncle Isaac kulu. Kulum shabab del kulu. Ana uncle bitahum. Zaman kan ma fi tafaraka, kan ma fi zol ma der zol de. Nas kulu South Sudanese. De zaman dak, de zaman kwes. Kan ana uncle bitahu, zol kwes kede. Ana uncle bitahu be daraja zatu, hum barifin. Ana de ma zol bita unsuriya. Ana ma zol gabali. Fi nas al barifuni, Denka al barifuni, wa barif inu ana zalan bas, ashan ana zalan, ana zol ma indi gabaliya. Ma indi gabaliya. Al Denka al barifuni kulu, hum barifuni kwes. Lo ma fi haja hasal fi Junub Sudan, haja zahal nas, ma fi zol bikun indu gabaliya asa, ma bikun zol bikalam fi tafaraka ta beled de. Ashan Kiir Mayardit de, ya hu jab lena mashakil del kulu. Wa intu Denka bi gul, nas ma yagulu. Nas ma yagulu kef? Zol karab dawla, kamal nas, nas ma yagulu? Lina Farek de ma yagulu le? De bit Junubi wa indu hak, lazim yagulu ayi shi. Hata gul ma yiji fi Junub, Junub de beledkum, de beled Denka? De beled Junubin. Ya Lina Farek, kalam zai ma dairu. Kalam zai ti ma awuz, kalam, kalam. Gulu ayi shi. Al beled de, de beled bitak. Junub de, de Junub bita Junubin kulu, ma bita Salva Kiir, ma bita Twic Mayardit, ma bita Nuer, ma bita Shuluk, ma bita Equatoria wala Murle, de hagatna nena kuluna. Ana kan bikalam, lan ana zalan shadid. Hata bit de zatu beret galbi zatu shwiya. Wallahi, ana fi ayyam al fat, ana zalan. Wa bit de zatu beret galbi shwiya. Ana shuftu, hu Denka lisa, hum lisa indu nas zai de. Lisa fi nas ain fi Denka zai de, zai bit de. Ana gulta Twic Mayardit de lisa indu nas fogu barifin haja zai de. Ana kan Twic Mayardit biga kalas, ma fi zol fiu. Ana arif fi nas, ma Lina barau, fi ketir zatu bas sakitin. Al Junub de, de dawla Junubin. Wa nena wagifin ma Lina Farek, nena Junubin. Nena Junubin zai bit de, de bit Junubi. Lo bi gul hagiga, nena mau. Nena mau, benegif mau. Ayi zol al dair yamalu haja de, nena maahum. Haja de, lan message bitai de, I direct this message to Dinka community. Because you're threatening this young lady, why you talk about Riek Machar. Riek Machar is not supposed to be like this. Kiir Mayardit is the one who killed many people, many Nuer, and he want to start killing in Juba, and he's supposed to be held accountable. This what upset you. This what upset you to not to listen one of the Dinka or Twic Mayardit daughter to talk about that. Why? She have a right to say. She have a right to talk. She have a right to tell everyone in South Sudan. Even Nuer, if they done something wrong, she have a right to tell Nuer also, this is wrong. Ya jama, intu Denka al bahadid bit de, de warning. Leave bit de alone. Leave bit de alone. Bit de indu nas katir. Indu nas katir aktar min Denka zatu. Indu nas aktar min Denka. Ma takalam mau. Ma salama.